Adamlar, áziz adamlar. Dúnya quwıwǵa shamań bar. Dúnya hám bir qulaq salsa, azayar ma eken ármanlar? Ózin zorman dep alańlar, eki ayaqlı nadanlar. Waqıttı toqtatıp qalsın, aytıńlar, kúshli adamlar. Eh, adamlar, ázzi adamlar. Ómir degen bolmas eken taq-tuynaq. Adamları dóne berer mıń nazǵa. Dep edim qaranı qara, aqtı aq. Bul minezim jaqpasa da birazǵa. Kóp oyladım, oy túbine jetiw qayda. Oylay berdim, oylar boldı iri-mayda. Júrek qurǵır kóksiń túwe jerge sıymay. Oylar menen kókke shapshıp ketti ayǵa. Oylap kórsem ómirimdi qayta-qayta, ózgeripti kóp adamlar bolıp payda. Tanıytuǵın adamlardı jáne bir ret tanıdım men usı jılı, usı ayda. Kóp oyladım, oy túbine jetiw qayda. Birewler sóylemeseń de túsinedi. Birewler sóylegenińnen tistenedi. Eń qızıǵı, mashqalalı jumıslar birewlerdiń tilinde islenedi. Birewler birewlerge isenedi, birewler birewlerden seskenedi. Eń qızıǵı, teńdey uyqılasaq ta, hár birewge hár túrli tús enedi. Pasıllarday ómir de ózgeredi. Kútseń de, kútpeseń de, qıs keledi. Eń qızıǵı, adamnıń salmaǵınday minez de awır-jeńil ólshenedi. Kókke ushsań, kóz jumıp úlgeredi. Qulasań, sınǵa alıp, kóz kóredi. Eń qızıǵı, sen qalay jasasań da, izińnen jaqsı-jaman sóz eredi. Kókten juldız úńiler, jup kózindey aspannan. Únsiz, sózsiz deliner, jerde qalar tasqannan. Kórmeyin dep túńiler, ay da bezip aspannan. Toǵay, dárya búliner, adam qádem basqannan. Anasına kóterip, dawısladı ózinshe. Anam, dedi jótelip, adamlardıń kózinshe. Aspan eli qıldı sel, shaqmaq shaqtı shıdamay. Shawqımlarǵa toldı jer, bir-birewdi tıńlamay. Uyat qashtı názerden, ar-namıstan ayırıldıq. Jerde ómir ózgergen, iyman ketip mayırıldıq. Telefonǵa berilip, jin urǵanday sóylendi. Ersi emes kórinip, kem-kem soǵan úyrendi. Miyrim kózden ushqanday, qaraslarda sóndi joq. Sezim alıs qashqanday, muhabbat hám endi joq.